Oke. Dembana na'e. Taka, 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 taka. Tenang mpa ndaita, doho midi mpa ta dei ndaita. Ndaita ma jaga dana rasa. Pasti ede ni. Tiwara dahu kai ra dunia e. Anu wali, bonga wali. Hanta wali bos, hanta wali bos, lokam calon nonton. Hanta wali, hanta. Apa sih itu? Kamu guys. Ore sudah. Ore, tada fai jaga. Wati. Tada namire. Iyo. One, two, three, action. Kiri, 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 kiri. Honda lalo. Deka tando Honda de. Kura ndadi ndore. Awal ini kayak misal dulu. Loken. Ta dei, ta dei, anu. De ringa ku haba ita ma. Ulang, ma nenti. Ini ente kamera. Ya, tiap nol. De ringa ku haba ita ma nenti lorong ara ake ke. De nahu romo ma nenti lorong, nahu tiwara dahu dou. Nahu romo ma nenti lorong, nahu tiwara dahu kai dou dunia ake ke. Pala bau akan di sini ga? Ede ra pusing kai nahu ni. Wati mpa mena nono tandai sena kira gini. Ganti wali ta dei Vina. Taho mpa kani mbero ita, bos. Ko ancu ba dou siwe ma, dou siwe ma rai akan si. Wah, waduh. Oke, roll action. Taho mpa kani mbero ita ni, bos. Lanjut. Ora. Oke, roll action. Taho mpa kani mbero ita. Ita ni, bos. Koa ba dou. Ulang, kanari ndede, Ba. Taho mpa kani mbero ita, bos, daripada koa ba dou siwe aka. Ulang. Taho mpa kani mbero ita, bos, koa ba dou siwe aka. Oh iya. Iya lah. Taho mpa kani mbero, nah, percaya ede unda kili. Lanjut, lanjut. Oke. Ya. Taho mpa kani mbero ita, bos, daripada koa ba dou siwe ma rai akana. Ita ke koa ba dou siwe, asa siwe au. Tio ba asa siwe mori. Ulang, nono ulang, nono ulang, nono ulang. Lelo gela ya. And action. Ita kai nggahi asa ro ilu asa siwe au. Karena rawi pota jam ini masa koa ba dou siwe. Ede taho pusing kai ba nahu ni. Oh, Rama, fokus. Iya, di rumah. Oke. Tirongko mende. Aja dah, satu, dua, tiga. Nah, bos, wara. Peo, peo. Itu jawab apa, Rama? One, two, three, fokus. Action. Nah, bos, bos. Peo, kejadian Aris, kejadian Aris itu deh, bos, bos. Wajar. Tanda ja ntanda Fuji re. Tada ni. Tada ringa bapak mak. Roll, action. Nah, bos, bos. Hah? Wara ana sampela ma lampa aka re. Coba. Ina e, andou ita ma dei na awi didi lao sa'ena. Ando aku. Mantap, tapa, tapa. Mantap, tapa, tapa. Hai. Pohon tebeng nggomi. Ulang, ulang, ulang. Terus. Aina hari. Serius. Oke, fokus, fokus. Oke, oke. Lembo ade, fokus. Icur ke mai. Lucu kan kamu udah ajar. Ore. Turu, turu, turu babar alo ke. Action. Ore. Woi. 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 Woi, nggomi. Ala, ulang, ulang, ulang. Nadi. Ya, ulang, ulang aja dah. Hari, Mas, fokus. De, ita hari. Wa'ura. Kan, oi, oi ke di kebun. Ita ndak terbiasa. Pian sama rampa na. Aduh, pate aduh. Hona awan. Oh, iya, iya, siki. Mada di awa, di sini, ayo, nanya. Ira ade Honda. Wajo. Hoi, nggomi. Batu la nggomi doho dua ni, ede jolok ke mata. Wa'ura. Iya. One, two, three. Action. Ih, Bapak deh, lucu. Aina hari, Bang. Iya, Raja. Serius? Nah, iya. Three. Go, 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 go. Action. Woi. Hoi. Edera batu nggomi doho dua re, sabar. Peo, peo. Hari lalo. Woi. Hoi. Batu saraa. Ede batu nggomi nahu re? Enggak. Udah, Baba. Aja, one, two, three. Woi. Hoi. Ulu lalo Fuji, ulu lalo Fuji. Two, three, action. Woi, video. Hoi. Hoi. Edera batu nggomi doho re, suru, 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 suru. Mai, mai wa'u ta ake re, mai, mai wa'u, mai wa'u nggomi re. Ara wa'u. Ara, ara. Nggomi lao sa'e ma awi didina ma dei nahu re. Iya. Hah? Au walimu ake ke? Cara. Ula batu, ula batu. Action. Irae, oi nono. Action. Aja. Iya, Baba. Nang ya? Iya, gerak ya, gerak. Gerak. Oko. Aku udah lagi taruh hore, cuma pas mati kili. Nah, ma tonda ke kere. Oh, satu. Action. Rama. Ayo, tonda. Ulang, ulang, ulang. Lima puluh. Oke, oke. Roll and action. Aina tonda kai oi nono sa'e mada ke ni. Hei! Apa hak, Bos? Oi nono sa'e cou? Oi nono sa'eku ncoki nahu re. Iya. Mai ta ake re nggomi. Hati, hore. Hore. Hati. Tonda, hore. Rama, ta dei, ta dei. Action. Hei. Hei, hanta tuta, hanta tuta. Hei. Jago, cepet jago, kakak lu. Iya, kakak, mungkin, Pak, aja. Ya, hanta tuta. Apa ya, re? Ta ake re nggomi. Panggil dia, nih. Sama ya? Itu aja. Tak ada ulang. Irae, ulang, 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 ulang. Aduh. Aduh, Baba. Hei. Ya Allah, irae. Ngoa sa'emu ya? Ngoa. Ngoa sa'emu. Kau mai dei nahu na disa si poda. Disa si poda. Kamu ada ke mana? Rai, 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 rai. Cai. Ya, rai, rai, rai. Eh, jangan cai, Baba. Ti, rai doho ta aka re, telepon Faiza. Aku pijar dulu, aduh, kita. Awas kalian di situ. Bek, HP telepon ke sini. Ti, enggak, kalian enggak usah telepon. Oh, iya. Kamu enggak usah telepon, si Rahma saja, ada HP situ kah? Ada. Ada kah? Oke, roll and action. Tak ada, guys. Nah. Yo, tak ada, bro. Hah? Nggomi doho wali ta dei wali. Belakang, belakang. Roll and action. Udah pilih nah. Telepon. Halo. Kaka, mada pili sara'a hu ke jagu ba dou. Mai roci pu ari ake ke. Coba. Saru ni. Iya, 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 iya. Aku kayak betul, Baba. Mai ricu pu ta aka dei, au preman. Au preman ra boe ba ita, ra kalelo ba ita, ko atutan binain de, gitu. Ko tuta. Isi nara. Roll and action. Mai roci pu mada ke, aku. Aja ra. Aku. Anggap aja kamu lagi di posisi itu. Kamu bicara apa aja? Mai ricu ra. Mai ricu ra, mada. Nggahi na ke, kau na mai ita ma poda si disamu ngena de. Mai ricu ra kaka. Ulang. Iya, satu, mai. Dua, tiga. Satu, dua, tiga, empat. Iya. Sampai terus, bagus. Satu, tiga, mulai. Mai roci ra kaka, nggahi na ke. Oh, enggak, enggak. Mata tanda bukan. Mai ricu ra. Wajar, wajar. Ricu ra, fokus, fokus. Aku matakan, Baba. Mai ricu ra kaka. Mai ricu ra kaka, nggahi na ke. Aduh. Mai ricu ra kaka, nggahi na ke, nggahi na poda si disamu, kau mai ta aka dei, kau na mai raka ta aka dei. Roll and action. Nah. Peh bundai na, roll ya. One, two, three, action. Mai roci ra kaka, nggahi na ke, na ngena ku ita dei ncai ke. Aja, one, two, three. Iya, nggomi wunga banda ma ake, kaget nggomi. Hei, bos, ara sini lo. Iya, one, two, three. Action. Nah, bos, arah sana, bos. Nah, kena deh. Nah, ipi, ipi Ria. Ipi nanti, Mas. Terus? Pala, oh, ma. Dungki, ada dungki, tak dungki, itu apa tuh? Berarti nggak bisa, berarti. Ya, rolling and action. Action. Nah, bos, arah serobot. Hah? Tuh, nak tunggu wali gue. Di apa? Pala. Pala. Lagi, lagi. Doho Rian, doho Rian. Bos, bos, ara si doho Rian. Nggomi doho, sina atau la Faiza apa? Bos. Oh, ya, kalau enggak, mau terus aku Faiza aja yang maju. Madru cerita ake supaya loa kai ipi ku lao tenake ya, Nare. Iya. Madru ani. Satu, dua, tiga, action. Ya, arah serobos. Ini apa? Iya, tak de, langsung tak de, langsung tak de. Iya, langsung Fauji mabu. Iya. Pertama tak de, ya. Oke. Ya, pala wali. Satu, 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 dua. Ya. Kaget. Action. Ira, tapi dari bos enggak? Duh. Yes. Mata na ku ma kari-kari re, perlu sama gitu kan, itu sih maksudnya. Na kai hari si la Ria. Aina hari. Hei, dari apa, terlalu sana, itu sih, itu kurang fokus mana? Iya, ulang, ulang, ulang. Nah, Baba, au ita re. Ita re, kayak muka bingung dulu di sini, jangan banyak. Iya, muka gaya, oh. Ita ndake re, Baba, au Aba Ria re, pehe papana. Ina maaf ya, jatuh siwe ake, wati disaku mada, rai lalo Aba ke. Ya, rai, ngirim tete dei. Oke. Maju kali, mami Fauji. Maju, maju, maju. Maju ni, apa yang Fauji aja, Baba, wali serang. Maju, maju, maju. Ulang, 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 ulang. Soalnya nah, oke, gaya au gini. Gaya. Ada. Ndake kaina. Aina wara ma kabur. Bos, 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 ara, ara siwe wau re. Aina wara ma kabur. Boe na la Rian. Langsung. Kira bos. Kidi pu ta ede ya. Ya, one, two, three. Loa raka sara re. Oke, roll, action. Nah, arah serobos. Roll, one, two, three, action. Nah, arah serobos, mesti, mesti. Hah? Eh, tenang, aina wara ma rai. Kira bos. Terus? Terus juga belingan. Lagi, lagi, lagi. Ini siwe ma, ternyata ternyata siwe mafia nanti. Pala kedera sepanjang. Iya. Kira bos, pilih dari pala siwe mafia. Eh, aina wara ma rai, aina. Aina wara ma rai, aina wara ma rai. Terus? Lerai, lerai. Lerai ini deh. Lerai, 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 sini, lerai, sini, lerai. Pe, pe, oh. Kamera. Bona, ti, hanu, ndede. Coba tes, tes. Aman. Pili mada kedua. Iya, mete, mete. Pili mada kedua. Lu mana dua le? Halo. Na disa ja ando roh ini. Kayak apa? One, two, three, action. Na disa ja nggomi doho ini na. Oh. Ya, nggomi teruskan. Oh, masih silakan. Ya. Peo kananari, sayang. Oh, gitu. Adegan pelan-pelan. Oke. Iya. Kayak ada bayang-bayangan gitu deh. Iya. One, two, three, action. Peo, peo, peo. Peo, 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 sayang. Napa kita paham ini ya? Ojo, ojo, one, one. Iya. Nah, tapi ketahui kamu, anu, Bu. Peo, ada bau. Ada, ada, ada. Hah? Ada. Ulang, ulang, ulang. Mbali-mbali ro? Iya, ojo, ojo. Tangkap ke bawah ya. Luar tangkap nih. Jera, jera, ulang balik jera. Terus. Ya langsungkan aja. Iya. Iya. Gagal, hanu re. Gagal, mantap. One, two, three. Iya. Tes, sabar, Mas, sabar. Hah? Tes lagi, tangkap, yuk. Gimana? Kena ke? Iya. Iya. Kananari, sayang. Pelan-pelan aja, jaga di dalam. Pere, suru kananari sato'i ya, Fauji. Satu, dua, tiga. Boe, hanu re. Kahina, kahina, kahina na ke. Aja. Ulang, sayang. Hah? Suru kananari sato'i. Apa? Suru, Fauji, kananari ariku. Nah. Awas, awas, awas. One, two, three. Kamera, roll. Action. Nah, ipi, sama pala beneran. Pala aja. Apa dah? Ya. One, two, three. Nah, atur tuh deh. Action.